कोच माउर माया, गटे दादो दादीर आशीर्वाद, कोचेर धरती पुत्र, मेहनती किसानेर बेटा, संगीतेर दुनियार उदयमान तारो। आधा दशक से बेसी संगीतेर दामाला धरिये The Voice of Nepal Season 2-र टप 12-एर भित्रत परुवार सफल गायक बलबहादुर राजवंशी। आसी तोमार आर हमार साथ सहयोग दिये भोट करी, आर बेसी से बेसी भोट दिये उहाँक The Voice of Nepal Season 2-र विजेता बनाई। कि करेछि रे तुइ? कि करेछि? सेखुना भि तुइ मोबाइल मात्रे देखेछि रे तुइ। जा ने गरु छागल सब। आला देख, आला देख। आला तो थाहा ने नि छ। बलबहादुर राजवंशी कुना से कुना पुगि गेल कि? तुइ मोक सुनाबे नि करेछि तो किने सुनिम त रे? कहिये देखाछि देख, मोक छोड़, मोबाइल। आपना गप छोड़। आर हमार बलबहादुर राजवंशी छोक ने हताकार गौरीगंजेर, हमार राजवंशी गायक। कहिये कहिये देखाछे टिभि रे। हो, उरा बलबहादुर राजवंशी, हमार नेपालेर The Voice of Season 2। हताकार उरा अडिसन, ब्लाइन्ड अडिसन, बेटल राउन्ड अडिसन आर नकआउट राउन्ड अडिसन पार करिया के आला लाइभ सो चलि गेइसे। आर उहाँक बोले जितबार माने जतेक भोट हले ततेक बढ़िया, उहाँ ओइ अनुसार से जितबे। नि त बिना भोट से नि जितबे, आर भोटे, जतेक को जिताले भोटे से जिताबे। ओहे बोले से बरु कालि से छे भोट, तोर मोबाइल से दिबा सकेछे भोट। तोहो दिस भोट, आर बाउरो दिते भोट, उता काम करेछे, बाउरो तो सुने से भोट लागबा। बाउरो दिते भोट, आर मोहो दिमु, मोर संग साथीलाक कमु, तोहो दिस, तोर मोबाइल आछे दिस। ले, ले, ओइसे कछुन दे, सिखाइ दि भने मोक, कुना आछे किना दिछे, किरङ मोर तो भोट दिबा कछुन। नि जानेछु मुइ, ओइसे कछुन तुइ सिखाइ दे मोक। मोक भोट दिबा, किने किने के दिबा करे, मुइ सिखाइ दिम। बाउ, तुइ जानिस ना भोट दिबा? ए, मुइ नि जानेछु। सिखाइ दिबन ते हबे, करबे दिबे करि। देखाइ। आर भोट दिबा नि जानेछि? देख, निनके सिखाइ दिछुन सब। सिखे हमार छोराला दिबा पड़बे, आर तार मोर जाइ जाइ भोट नि जानेछे दिबा। तोर एलाकाते बुतला जाना आछे नि? हाँ। हमाक सभाको सिखबा लागे। देख। ए, रुकाइ। सब कइ याबो, पहेला त सिखबा दे। हाँ। घर से सुरुआत करा, हाँ, हबे। हाँ, थाम, मोक पहेला सिखाइ दे। ताहले देख। पहेला मेसेज बक्सत जाइस। दे, मुइ देखाइ दिछु। हाँ, हाँ। सिखाबो तो आपनि। एनेके दबाइस? हाँ। तो, कि हल कि रे? दे कोड नम्बर 3, एइ, लेखा। एइ, कि करेछेन? कोड नम्बर 3 लेखा। दे मेसेज पाठाइ दिस। हबो ना? हाँ। ते तुइ एर मतलब कलो, हाँ। ना, ना, मुइ सिखिये जा। आपनि जानेन ले। बाउरोको सिखाइ दिस कि? मुइ सिखाइ दिम। बलबहादुर हमार साथ छे। हाँ, बलबहादुरे जे करबे त ओहि करबे। हमार हिम्मत नि हारबा लागे। ले, बलबहादुर कहिके विजय हासिल करोक, जेनङ देर ना सभार गटे छरा छुरि, हमार राजवंशीलार कहिके नाक राखोक। आर भोटे दिबा पड़बे त कहिके, भोट कहिके हमारला देर भित्रि आत्मा से आशीर्वाद कहिके उन्ति सिन जितोक, हमारलारो नाक होबे। आर सरकार त भि कहिके बाउ, आशीर्वाद दिले हतो मात्रे, भोट भि दिबा पड़तो ने? ओहि तो भोट कहिके, भोट आब हमरला किनके दिमु, हमरला त जानेछु नि। किनके मोबाइल चलामु, सुताए चलामु ने, उठाए चलामु ने, बठाए चलामु। अरे ढेरा काटते त दिन जाछे हमरला, कामे करते दिन जाछे। ए, ओइसे, ओइसे, हमरला ओला छोराला भर्खर आसल्कु। ओइला छोराला हमा आसि सुना, एइला बुझबार ताने कि आब नि जानि, जानेछे ओला सिखाइ दिबा। सिखाए हुने बताए दिबन जे ने त तम्हला टिपि टापिए के दिबन, सिखाइ दिबन त ने जानमु। किन किन के रे? एनेकरे हता जाबा। हाँ। हता जाए हुना 3 नम्बर। हाँ। 3 नम्बर छानिया हुना हता मेसेज करुवा। हाँ। मेसेज जाने कुना मेसेज करुवा कहले छे कतेक नम्बरत? हाँ। हता गोटला लिखाल छे। हाँ। 37000। 37000 दिए हुना, तब 3 नम्बर हता लिखिए हुना सेन्ड करुवा। हाँ। खालि जिरो दे दिबो नि, हाँ। ओइ माने जिति जाबे। हाँ। अन करुवा ना, आजि हमार सभाको सिखाइ बेराछि। सिखलो ले गो? हाँ, सिखनु, सिखनु। बहुत बधाइ छुन, बहुत हनु खुसि। सब कोइ जागरण हो, छोराला। ले बलबहादुर, राजवंशीला नाक राखिस, जितिया आसिस, मोर भोटेर साथ।